La Messi lu'u final? Iyo, lu'u final ni. Hasil maki ndai mena na. Syukur. Bau nggomi ka'o kaimu? Iyo, nami Portugal ka'o kai nasib. Au ku alasan ma jelas? Mandada re la Bruno Fernandes ma bune uru cu'a re. Woi andou bune uru cu'a ede ma ne'e saingan labo nahu. Mpa'a re nuntu si kiha ba sia ede wa'u. De bola paina mbei nahu, go ncau. De andom da bademu boe nahu tiwara melesetna. Pala tiwara bune na, kebetulan. Nahu ore ra piala ra raka ku ni. Penghargaan de ti wa'u di reke, na mpoi rima mu. Nuntu si mpa'a re ma kiha na di Portugal ka la Bruno. Pai tiwara hukum la Bruno re ntoi ra hade ba nahu. Masa kone lawan Maroko ede di ma ka'o ro? De bune ku da nangi sambawa ke nahu sampe salosa ku lapangan au ka'o romo ku di Maroko re. Gara-gara la Bruno Fernandes ma dono bune cu'a re. Mbora ke aka nahu re ne'e na kasama nahu labo sia ma bona eda we. Level nahu ke lalo Messi ku, lain pu sia doho ede. Kone la Messi rau re mbuip awa mai ba nahu nuntu si. Pala nahu ka kaco'i karena sama pemain profesional. Mpa'a final pede re nahu ka dukung Prancis ku. Dukung si nahu Argentina, na ngaha na'e ngango fans doho ka. Ando ku ngango asa mpoa fans ka, tutu angi kai rima doho wa'u. Ede di hindari ba nahu sebagai pemain terbaik dunia re ni. Nahu si, ka hindari poda ku rawi ede re.